जोहार होरमा कुँड़ुख़ारिन। नाम इन्ना तोड़ गहि पुरछारना अड्डा एरोत। जैसे नाम जो भी शब्द बअदत, तो अद तालु करे बारी कि कंठ करे बारी, अदिन नाम इन्ना एरोत। तो लगे ओरे ननदन। सुमड़ा, सुमड़ा नाम कुँड़ुख़ नू बअदत और सुमड़न एन्दरा बअनर, ओठ। तो ओठ करे नाम एन्दरा एन्दरा बअदत, एन्दरा एन्दरा तोड़न बअदत, शब्दन बअदत। अदरी ओठ करे प, फ, ब, भ, म, उ, ऊ बअदत। आगे एरदत दूसरा नंबर पल, पल मने दाँत। इदी करे नाम एन्दरा एन्दरा बअदत। तो त, थ, द, ध, न, ल, स। अब आगे मंजा केरा मुन्द नू तौला, तौला मने तालु। तालु करे नाम एन्दरा एन्दरा बअदत। च, छ, ज, झ, ञ, य, इ, ई। इदिन ह्रस्व इ, दीर्घ ई एन्ने हूँ बआ सकदत। आगे चौथा नंबर मेखला। मेखला मने, मेखला नाम उराँव नू बअदत और हिन्दी नू बअनर कंठ। कंठ करे नाम एकदा एकदन बअदत। तो इदिन बअदत क, ख, ग, घ, ङ, ह, आ, अ, ख़। इदिन नाम बअदत हने मेखला यानी कंठ करे बअदत। मुन्द एरदत पाँचवा नंबर नू मुइता मने मुई करे। अदिन हिन्दी नू बअदत नासिक। तो नासिक या नाक, तो मुई करे नाम एकदा एकदा तोड़ बअदत। तो इदिन बअदत म, न, ण, ञ, ङ। और मुन्द एरदत छठा नंबर कौला। कौला इदिन नाम उराँव नू बअदत, कुँड़ुख़ नू। और इदिन हिन्दी नू मने मूर्धा। अब मूर्धा करे नाम एन्दरा एन्दरा बअदत। तो ट, ठ, ड, ढ, र, ड़, ढ़। अब मुन्द नू सतवा नंबर मंजा केरा मेखला प्लस सुमड़ा यानी कंठ प्लस ओठ। इदी करे एन्दरा एन्दरा बअदत। तो ओ, ओ। मुन्द नू एरदत आठवा नंबर मेखला प्लस तौला यानी कंठ प्लस तालु। इदी करे एन्दरा बअदत। तो ए, ए। इदिन नाम बअदत मेखला प्लस तालु करे, मेखला प्लस तौला करे यानी कंठ प्लस तौला करे। तो इन्दा एंग्है रहचा। कोड़े लग्गो होले लाइक करा, सब्सक्राइब ननके चिके। होरमारिन दव उल्ला।